So sosok dengan kukis mantega. Jadi kali ini mari jo tengo kita mo beking pisang goreng. Kase par dengan kopi susu. Yuhu, halo semuanya. Baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Napa depe bahan kita mo beking pisang goreng. For ngoni yang so expert skali alias so tau skali babeking pisang goreng bagini, skip jo depe bahan itu ne. Itu bahan-bahan khusus kita kase tau for wewene-wewene yang baru mo belajar mo masak kendoon, atau pokoknya for siapapun yang belum tau beking pisang goreng bagini, iyo to. Kalo di kampung kita paling pake pisang raja, mar karna di Jawa bagini pisang raja susah. Sekalipun ada di sini, dia pe tipe pisang raja itu pe banyak skali. Ada tu pisang raja ulu ka apa sto dong ja bilang, baru ada tu tipe apa le sto. Pokoknya samua nda maso di kita pe selera. Belum ada kendoon tu yang memang pas skali ta sesuai dengan selera, sama persis dengan pisang raja yang ada di Manado. Jadi ya begitu depe cerita, kiapa kita pake pisang tandu. Ini cuma pake pisang tandu dua biji karna besar-besar tu pisang tandu, panjang-panjang maksudnya. Tadi kita so potong-potong dadu-dadu ala rumahan jo pokoknya. Sekarang so depe waktu kita mo se taru trigu, tepung bras, deng garam. Mar sebelumnya kita buang jo dulu ka sana dia pe kulit pisang ini supaya nda beking sesak di meja. Jadi dua pisang tandu ini kita pake tepung trigu kurang lebih 4 sendok makang dengan tepung bras 1 sendok makan. Kiapa kita pake tepung bras? Supaya dia sadiki ba renya-renya dang. Soalnya nintau kiapa ini tepung trigu yang biru ini, dia kalo mo memasak pisang bagini atau perkedel, dia ja jadi, bagimana ya mo bilang, kadang macam bagumpal bagitunya, ada depe renya-renya kamari sadiki. Kong ini so di tahap kita pake aer, kita pake sadiki-sadiki menyesuaikan, jangan sampe depe aer talebe, iyo to, kong kurang sama deng kolam renang. Pake aer ka sana sadiki kong goyang-goyang, ternyata nda cukup, kita tambah lagi aer sadiki kong so pas kendoon ini. Kase campur bae-bae ka sana pa dia, abis itu langsung kita mo persiapan penggoreng-gorengan. Napa ta pe blangan goreng alias rumping yang kinclong, biarpun depe pantenya nda kinclong. So kase teru, kong langsung jo ta se pake minyak secukupnya, nda usah terlalu banya. Next, langsung taru itu pisang, kase berjejer-jejer, pokoknya jangan sampe dia ta, apa mo bilang e. Intinya musti ta baku sama-sama dang, jangan ta pisa-pisa. Goreng ka sana pa dia deng api sedang, jangan tunggu sampe angus, ini amper angus, letre. Langsung jo kita se putar ka sana pa dorang. Ya, ukur jo dia so warna bagini no, mar ini amper so talewat kendoon kita. Nintau kiapa, ada bamelamun sadiki, eh, amper lewat ini, amper jadi pisang angus. Kita angka jo ka sana capat-capat, jang dia so mo lebe dulu angko. Kong lanjut, kita mo beking dia pe kopi susu. Ta mo ambe jo dulu dia pe kopi deng gula, napa dorang. Kase baku dekat deng gelas supaya nda rempong. Abis itu kita mo ambe dia pe susu di dalam kulkas. Dia pe aer tadi yang kita da se mandidi, so mandidi kendoon, jadi tinggal sat-set, taru dulu depe kopi ini cuma stenga leper, jang banya-banya. Baru dia pe gula kurang lebih 1 sendok makang bagini. Eh, tambah sadiki kendoon. Nah, so gaga dorang di dalam gelas, langsung jo kita pake aer panas, se stenga bagini. Goyang ka sana rabu-rabu, karna depe stenga kita mo se pake susu yang sadiki dingin-dingin, iyo to. Mar serta dorang so bersatu, jadi kopi susu yang so bole mo minum kendoon. Abis itu so depe waktu kita mo se bersanding ini kopi susu deng pisang goreng. Ha, mantap skali. Terima kasih banyak so bauni kita pe video. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!